A tzet tz'ib' yayji kan b'ay Génesis, yichb'anil masanil tzet yetal, kax xhi axka ti': A yet yichb'anil max yesnej aj Dios satkan k'al tx'otx' tx'otx'. A yet jun tiempoal tu', uchkiltaq yayji yib'an tx'otx' tx'otx' ti', kax tz'inini yili. Nab'al a'ej k'al el masanil, kax q'eqq'olinaq yili masanil yib'an. Axa yesalil Dios chi ek' yib'an a'. Lajwi tu' max yalon Dios axka ti': Ayoqab' saqq'inal, xhi cham. Kax max jay kan saqq'inal. Max yilon Dios xin tol watx' ton wal saqq'inal tu'. Max pojon el saqq'inal xol q'eqq'inal. A saqq'inal tu' k'ualil max yiq kan yuj cham. Axa q'eqq'inal aq'b'alil max yiq kanoq. Max ek' jun aq'b'al yetoq jun k'ual, kaytu' max yun tz'aqnaj jun b'ab'el k'ual. Lajwi tu' max yalon pax Dios axka ti': Ayoqab' junoq tzet yetal jenantoq yib'an yul yib'an q'inal ti', kax pojoqab' a' a'ej yuj, xhi cham. Kax max watx'nen Dios jun pojb'anil ay nan a' tu', kab' majan max yun kan el a'. Jun majan a' max kan yalan yuj pojb'anil a' tu', junxa majan a' max kan yib'an. Axka ton tu' max yunej. A jun jenantoq yib'an yul yib'an q'inal ti', satkan max yiq kan aj yuj cham. Max ek' junxa aq'b'al yet junxa k'ual, kaytu' max yun tz'aqnaj yet skab' k'ual tu'. Lajwi tu' max yalon pax cham axka ti': Wajnajoqab' ok a' a'ej ay yalan satkan, yin junxanej chi yun kan a', kax chi txekloj kan aj tx'otx' tx'otx' yin taqinal, xhi cham. Axka ton tu' max yunej. A b'ay max txekloj kan aj yin taqinal tu', tx'otx' max yiq kanoq. Axa a' a'ej max wajnaj ok tu' xin, mar max yiq kan aj a' yuj cham. Kax max yiloni tol kawal watx' max yunej. Lajwi tu' max yalon cham axka ti': Yaltejoqab' aj b'a sat tx'otx' tx'otx' ti' masanil an ak'un, k'al an tol ay yinatil, k'al te' te' chi yaq' sat, tol a yul sat tu' a tu' ay yinatil, a tak'ala' tzet majanil te', xhi cham. Axka ton tu' max yunej. Kax max yalnen aj b'a b'ay sat tx'otx' tx'otx' ti' masanil an ak'un, an tol chi yaq' sat a tak'ala' tzet yinatil, k'al te' te' tol chi yaq' sat a tak'ala' smajanil. Max yilon Dios tol kawal watx' max elokoq. Max ek' junxa aq'b'al yet junxa k'ual. Kaytu' max yun tz'aqnaj yet syox k'ual. Max yalon pax Dios axka ti': Ayoqab' tzeqteb'al b'ay satkan, yet chi tzeqtanej sat tx'otx' tx'otx' tu', yuj pojon nan k'ualil yetoq aq'b'alil, yuj k'apax tx'oxon junjun k'u k'al ab'il k'al tiempoalaq, xhi cham. Axka ton tu' max yun yelokoq. Max watx'nej cham kab' mimeq tzeqteb'alej. A jun tzeqteb'al yel miman chi ok yopiso yet k'ualil, axa jun tzeqteb'al tol txennej q'aq'al chi ok yopiso yet aq'b'alil. Max watx'nen k'apax masanil waykan. Kax max ya'on ok cham juntzan tzeqteb'al tu' b'ay satkan, yet chi tzeqtanej sat tx'otx' tx'otx' ti', yet k'ualil k'al yet aq'b'alil, yetoq k'apax yuj pojon nan saqq'inal yetoq q'eqq'inal. Max yilon Dios tol kaw wal watx' max elokoq. Max ek' junxa aq'b'al yetoq junxa k'u. Kaytu' max yun tz'aqnaj yet skan k'ual. Max yalon pax cham axka ti': Yalnejoqab' aj b'a no' no' b'ay yulaq a' a'ej, k'al masanil no' tz'ikin chi ek' jenenoq, xhi cham. Max watx'nen Dios no' mimeq no' ay yulaq a' mar, yetoq k'al masanil pojanil no' no' ay yulaq a'ej tu', k'al masanil pojanil no' tz'ikin. Kaw wal watx' max yil cham. Max yaq'on cham yaxilal yib'an masanil no' no' tu'. Max yalon axka ti': Uninwoqab' no', ajoqab' kan b'isil no', kax nojoqab' el yul a' mar yuj no'. Ak'ala' k'apax no' tz'ikin, ajoqab' kan sb'isil no' yul yib'an q'inal ti', xhi cham. Max ek' junxa aq'b'al yetoq junxa k'ual, kaytu' max yun tz'aqnaj yet so' k'ual. Lajwi tu' max yalon pax cham axka ti': Pitzk'ojoqab' aj masanil pojanil no' no' ay sat tx'otx' ti', no' job'ejal no', k'al no' xolaq te'al no', yetoq k'apax no' chi jutx sb'a sat tx'otx', xhi cham. Axka ton tu' max yunej, max watx'nej cham masanil pojanil no' no' ay sat tx'otx' ti'. Kaw wal watx' max yil cham. Lajwi tu' xin max yalon cham axka ti': A tinani' xin, hin watx'nej anima axka wal wili ti'. Yet watx' ay yiqb'ej yib'an no' txay ay yulaq a' mar, k'al yib'an masanil no' tz'ikin, k'al yib'an no' job'ejal no', k'al yib'an no' xolaq te'al no', yetoq k'apax yib'an no' chi jutx sb'a sat tx'otx' ti', xhi cham. Kax max watx'nen Dios anima tu', axka wal yili cham max yutej. Max watx'nej cham naq winaq k'al ix ix. Lajwi tu' xin, kax max yaq'on Dios yaxilal yib'an heb', max yalon Dios b'ay heb' axka ti': Ayoqab' heyuninal, ajoqab' kan heb'isil, nojoqab' el sat tx'otx' tx'otx' ti' heyuj, kax chex yajawb'i yin yul yib'an q'inal ti'. Ayoqab' heyiqb'ej yib'an no' txay yulaq a' mar, k'al yib'an no' tz'ikin chi ek' jenenoq, k'al yib'an masanil no' no' tol chi ek' sat tx'otx' ti', xhi cham. Lajwi tu' xin, max yalon cham b'ay heb' anima tu' axka ti': Ayin chi waq' masanil b'eqanil an ak'un tol ay yinatil, yetoq masanil sat te' te' helob'ej. Masanil no' job'ejal no', k'al no' xolaq te'al no', k'al no' chi jutx sb'a sat tx'otx', k'al no' tz'ikin, ayin chi waq'kan an ak'un, k'al xaqlaq te' lob'ejoq no', xhi cham. Axka ton tu' max yunej. Max yilon ok Dios masanil tzet max watx'nej, tol kaw wal watx' masanil. Max ek' junxa aq'b'al yetoq junxa k'ual, kaytu' max yun tz'aqnaj yet swaq k'ual tu'. Yin waqeb' k'ual max watx'nej Dios satkan, tx'otx' tx'otx' k'al masanil tzet ay b'ay. Axa yet suq k'ual, max xew Dios yin masanil tzet max watx'nej. Max pojkan el cham jun yet suq k'ual tol yet cham yaji, k'al yuj yok watx'iloq anima, yujtol a yet jun k'ual tu' max xew cham yin masanil tzet max watx'nej.